Y lata grande, uksatpacha. Uñjt'añän kunakamsa akanxa, torta de trigo sipi, akaxa trigot lurt'ataw, aka kast tortaxa. Ukatxarakiwa torta de quinoa, tres leches, kimsa kast millk'iniw. Ukat jutxarakiwa queque de quinoa, akaxa juphata lurt'ata musq'a t'ant'aw ampi. Ukhanx utjarakiwa, akax kunasa? Masitas. Masitas, kunat lurt'atasa? Trigo. Trigo, trigotarakiw ampi. Waliki, ukhamax jiwasax muyt'askakiñän, aksanx yaqha kullakanakaw apaniwayapxarakitana juphata kunayman manq'anaka, ukhanx utjarakiwa apill qhati, ukha sumast ampi, ukhanx utjarakiwa ch'uqi qhatisa, atitasa, uka pachparaki. Aka ajawiri. Ajawiri. Ajawiri, punchar, kal asadito más pesñaka. Ajawiri. Taqi sutinichi ch'uqi. Aka luk'iraki aka. Luk'i. Tuntataki. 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 Luk'i. Sopataki, kaqulla además. Fuerte. Ah, waliki po. Ya, nanakaxa apanipa chachataki, tatatakix utjiw chumpa. Corpiño, qarwata. Saltitanakani, ukhama, ukatxa utjaraki q'urawa, jach'ataki, jach'a, jisk'a wawataki, wiskha k'ant'ata, ukax qarwa t'arwat lurt'ata, ukhamaraki punchu utji, waya ch'ankhat qapt'ata, ukarak mantanakax lurt'atarak, alpak t'arwat lurt'ata, chalecunaka, pollerax ovejat qapt'ata, awayuxa ukhamarak utji. Kamisa, kunjama, jilanaka kullakanaka, waliki jutawayaptax yaqha waruqt'awiru, jichhax jikxatasiraktanwa aksa marka Santiago de Callapa. Aka markax jikxatasirakipï aksa Paka Jaqi suyuna, ukhamaraki Ch'uqi Apu markana, Qulla Suyuna. Jilanaka kullakanaka, aka waruqt'awinxa purt'awayarakiñäniwa Santiago de Callapa markaru. Kunatixa jichhürux apasiskarakiw mä jach'a qhatu, Feria Productiva Artesanal, Cerámica, Gastronómico, Agrícola, Cultural, Medicina Tradicional. Ukhamasti, jilanaka kullakanaka, uñt'ir jalawayañäni. Jilanaka kullakanaka, jichhax jikxatasiraktanwa kullaka Flora Castillompi. Kamisaki, kullaka, aski urukïpana. Ampis ukhamaraki, jilata, aski alwakïpana. Waliki, kullaka, jumax kawkhats jutawaytaxa? Jutawaytwa comunidad Wana Grande, comunidad Acupata. Kullaka, kunanaksa apaniwayta aka jach'a qhaturuxa? Nayax apaniwitwa sombrero, uwij sombrero apaniwita, apaniwirak tullma, q'urawa, y camisa de bayeta, pantalón, pollera, chumpa, aka nayan p'itt'ataraknirakham, jay, ukhamanaka apaniwita. Akax nayra mantil q'ipnaqañarakiw akax. Nayra akar q'ipnaqañan, jay, akham. Akar q'ipnaqañan, janiw ancha utilizxit aka. Kuna sutinisa? Akax mantiyo. Mantiyo. Ah, mantiyo sataw. Waliki. Kuna kasta t'arwat lurt'atasa? Aka uwij, puro uwijaw. Uwijkamakiw. Uwijkamakiw aka. Ah, waliki, kullaka. Kunanakampis utjixa? Akaxa jilatanakataki, akax kullakanakatakiraki. Nayra akakamakïn, jichhax akhamäxarakiw. Akham planitkamakrak lurxapxarakta. Ak ch'ukuñatakixa agujaw jichhax jan sirwxiti. Jiwxakiw, ukat jan ak tant lurkapti. Mä pedidok lurxt ukxa. Ajá, say. Ch'iyaras utjaraki, akham ch'ikus utjaraki, janq'us utjaraki, taqimana utji. Kuna kasta t'arwat lurt'atastiya? Akax oveja criollo, akax oveja merino, merino ovejat luratarakiw akaxa. Akax merino. Ajá, merino, janq'u, puro merino, puro merino. Jamuñxata, puro merino. Ajá. Jumanakaxa kunjams lurt'aptax? Nanakax lurt'aptwa aka mä jawiramanti. Río Desaguadero sapt nanakax. Ukaruw lip'ichapapxta, janq'u uwij lip'ichkam t'axst'iri apanayapxta. Wali sum janq'ituk t'axstanipxta. Ukax janiw cualquier umar t'axsuñäkit. Jan ukasti chhijlla qala ukharuw t'axst'añawa. Ukat sum janq'itux mistux. Ukat chaq ukax wañachañarakiw, t'akayañaw, mä uru wañachaña. Ukat warillañarakiw, warillanchapxt nanakax. Ukax wal jawq'suñax, khuchhiniw, ovejax t'ulanak, pastunak manq'chi. Ukar sut'un manq'apchinaw ukat khuchhiniw t'arwax. Ukax wali warillchuñ, jawq'suñ mä lawampi. Ukat ukham urjat, ukat yast wañsxipanxa sanupxarakta akham amparampi, sanu, q'al sum sansuñaxa. Ukatxa khucht'añarakiw, hasta yawirpayañaw, yawirpayatatxa kurtajiñarakiw. Hasta kurtajiña, ukham, ch'iyar alpak alapxarak, ch'iyar alpak. Ch'iyar alpak. Ukampiw akax mezclat, ukat akax kamani teñitäkiti. Mezclataw ch'iyar alpak janq'u uwijampi. Ukax arkiyapxarak, ukat. Ya. Mis arkiyap, phisqa arkiyañ, phisqa arkiyataw sumax. Jan phisqa arkiyatax q'uluq'ul ch'utu ch'utu sari. Ah, ukhamatäxa. Ukat mä hornillo utji, phukunjamaw utji, mä planchar, jawkar trapuruw envolvañ ujacht'añaw, ukat ukarux limxaña, qhatt'ayaskañ umampi. Umamp qhatt'ayaskañ, hasta jakukipta uñjatañarak, jaypach qhatiyañ uñjatañarak, ukat akham uñt'añarak, qaqa qaqaniw, ukarux tapant'añarakiw, aram ukat, mayamp envolviskañarakiw. Hasta uk sum qhatixaña, q'al katukipt'as, katukipt'asa, yast sisina justiyapsxañ, arkt'asxañ, yas mayam lurañ arkt'asxañaw. Ukham lurxaña, ukatpi, yas ukax urmañ kulax phayxañaraki, pachpa lip'icha apsuñax, pachpa lip'icha. Uka lip'icha apsusaxa, ukax phayxañaw, mä uru phayañ kulax. Phayxañ, qhati ch'uma phayxaña, gelatinas kipkaki phaytxix, ukataw qallantxañax wayuñatakixa. Ukax phalt'askañawa, nayraqat umampiw phalt'aña, ukat wañacht'xañaw, ukax wañchxani, resinaw kulampixa, kularxapxi. Jilanaka kullakanaka, uñxatapxam ampi, akax amparamp lurt'ata aksa Callapa markana, akhamasti alaxt'asiwayañäniya. Kunjamas, jilanaka kullakanaka, walikiti? Walikiw ampi, akhama ch'utuqux nanx janirakiw utjkarakiti, ukhamaxa alaxt'asiwayäxaw, jilanaka kullakanaka. Aka ch'utuqunakan chanipaxa 80-wa, jilanaka kullakanaka, jiwakiw ampi, jallallakïpan ukhamaxa. Juk'amp amparamp lurt'at yänakxa uñt'ir sarawayaskakiñäni. Waliki, kullaka, jallallakïpan, kullaka. Waliki. Jilanaka kullakanaka, muyt'askakiñäni, jichha jikxatasiraktanwa juyra tuqina. Kunayman juyranaka apanipxarakitayna. Jichhaxa aruskipt'arakiñäniw kullakampi. Jikxatasiraktanwa kullaka Severina Villegas. Kamisaki, kullaka, aski urukïpana. Jumatakis ukhamaraki, jilata. Kullaka, jumax kunanaksa apaniwayta, qhatuw aljt'asiñataki? Apaniwitwa cebada grano, tostadito frescotaki apaniwayta, ukat pito apaniwarakta, ukat apaniwarakta, qañaw pito apaniwarakta, pä kast qañaw utjkita, aka mayax janq'u, aka mayax wila, ukham. Ukham utjita, ukat paypach kasta pito apaniwayta, mayat yaq, mayat yaq ukham. Jupanak apanawayta. Aka wila qañaw, aka janq'u qañawarakiw. Akax wila qañawati? Uka wila qañawarakiw. Walikipuni. Plantitanakapa wilitax, khayan janq'itu, q'illituraki. Waliki. Jumanakaxa qawqha kasta juphanaksa achuyasipkarakta aksa tuqinakan, kullaka? Juphanakax achuw aksanxa, wila jupha sañäni, janq'u jupha sañäni. Utjiwa ch'iyara, uka silvestre, uka igualaraki apthapisipta nanakax. Ah, waliki. Kañaw igualara, kañawa silvestre uka utjaraki, uka walt'ata wachunta, uka jani yapuchañäkisa kunaspa. Walikipuni. Kuna kasta siwaranakasa akan utjaraki? Aka cebadakax uka ch'aphi grano, uka sañäni, ch'aphi grano sas, ukat ukaxa pitox q'umitakiraki molstxarakix. Pito, uka frescotaki wali sumakax. Ukat achurakiwa uka maya cebadax grano, q'ara grano satax, ¿no ve? Uka q'ara. Jan q'umitunakarakis. Q'ara siwara. Q'ara cebada jaywas achuraki. Waliki, kullaka. Jallallakipan, kullaka, pay suma. Jallalla. Jallallakipanay, hermano, walika jutawitaka, manakax visit'iruta waptana, nanakaxkam sapa mar maymaras ukhamarak akan feria pasipta, chamarak ukhamarak. Waliki, ukhamax muyt'askakiñäni jiwasax. Pay suma, kullaka. Waliki, hermano. Jichhaxa uñjt'askaraktanwa kawkhanxa wali suma ch'uqinaka, akhamaw aksa tuqinakanxa achuskaraki. Kamisaki, kullaka? Buenas tardes, hermano. Kullaka, jumax kawkhats jutawayta? Nayaxa Canuta, comunidad Canuta jutawayta sata. Ampi kullaka, kunakas ch'uqinakas apaniwayta? Aka pala satawa. Papa pala ch'uñutaki, tuntataki wali sumax. Away ch'ukupakas ch'uqik apaniwayta, ni walja apaniñamakit, ay, lomanakat apaqaniñakut. Q'ipt'at jumaruwakira jumaki aptasiñayta. Jumaki achu. Aka pala ch'uqixa kunakas uraqins achuxa? Kawkhans churaki, hermano. Oh, churakiwa. Ani uraqtaqkit, aka papas igual, ani uraqtaqkit, churakiwa. Ah, churaki. Churakiwa, solo. Sumaki qullt'aña, urwist'arakiña, yasta, ukat satanta, ñukat satanta, yasta. Kuruxa qawt'añaraki, yasta. Kata kum churarakixa. Jan, no, kuman qawayxs, naniraki sum churkas. Jampuniski. Waliki. Jallalla. Jallalla, hermano, jallalla, jallalla. Sarantaskakiñäni, akan ukhamaraki utjixa, tía apaniwaytan uka pachpa. Wali suma ch'uqinaka. Akaxay, jila kullakanaka, akhamasti wali jach'apuniw, ampi. Amparat jilarkiriwa. Aski urukipan, tía, kunjamasktasa? Walikiya. Kawkhats jutawayta? Naya Centro Canuta. Centro Canuta. Walikipuni, kullaka, ampi uñacht'ayapxitay, kunakas ch'uqinakasa? Kay waych'axa. Ukati waych'axa? Kaq waych'axa. Waych'a. Kaq waych'a. Kaxaya, waych'a. Akanakaraku warisaya para ch'uñu. Ukax warisaya satati? Warisaya sata, para ch'uñu. Ukax ch'uñutaki. Ah, ukapi ch'uñutaki. Uka lluqallitu. Ukax ch'uñuta. Wali jach'a ch'uñupunispa ukhamaxa. Jach'a ch'uñu, mä ch'uñumpiki imas mat'achi. Mä ch'uñumpiki iraqtataki ukhamaxa. Ah, ka ajawiri. Ajawiri. Ajawiri punchar. Kal asaditu más pesiñaka. Ajawiri. Taqi sutinichi ch'uqax. Aka luk'iraki aka. Luk'i. Tuntataki. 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 Luk'i. Sopataki. Kaqulla además. Fuerte. Ah, waliki po. Yariraki. Yari. Yari satati? Ka yari sataw, ka yarixa. Jan aycha manq'asi, jan jaru. Wali sumita. Ah, janit aych munkix? Ni aych munkix. Ah, ya. Janipin jarukitaka, wali suma ch'uqi. Akas jila suma ch'uqi. Walikipuni. Akanakas mä kit, akas pikan, aka janipin. Jilanaka kullakanaka, ukhamaw apasiskaraki aka jach'a qhathuxa Santiago de Callapa markana. Jichhaxa jilanaka kullakanaka, jikxatasiraktanwa kunayman manq'anak tuqina, kunatixa janchisat ch'amanchir manq'anak apaniwayapxarakitana jila kullakanakaxa. Jichhaxa aruskipt'arakiñäniwa jilata kullakanakampi Ilata Grande, jupanakaxa akha suma manq'anaka apaniwayapxarakitayna. Aruskipt'añäni, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay, hermano, jilata. Kullaka Jocelyn, jumanakax kawkhat jutawayapxta. Comunidad Ilata Grande. Tenemos siete comunidades. Waliki, jumanakax kunanaksa apaniwayapxta aka jach'a qhathuruxa. Kunti achuykapxta aka comunidad Ilata Grande, ukanak apaniwayapxta. Como se dice, uñjt'apxarakismawa khaysa tuqinxa. Akaxa apaniwayapxta nanaka, aka produce quinoa, trigo, grano, papa, uka pero ukanakankaskaraki papa. Ukanaka produce, uka cebada, ukanakat nanak grano, uka cebada, y akarakiwa quinoa, trigo, trigo k'umuluxa, ukankaraki k'umulu trigo. Jay ukanakat nanakax quqayasipxta. Y ukat nanakaxa aka quinoat nayax ripusti lurt'anipxta torta y kiki. Ka trigo turukiw akaxa, y mä k'it istikiw jan wal mistxapituti enseñanza aka crema. Crema. Kaki jan mistxapitu ukanaka nanakan papa produce, jani nanakaxa umanikapxarakti ukampi verduranaka produciyañataki, hermano periodista. Waliki kullaka, jupanakaxa apaniwayapxatanawa musq'a t'ant'anaka. Sí. Nayra achachilunakax akanak jiwasax quinoa asisnana, uka quinoati ajar, ukas k'utakirakaniki kisiñ purirxapti, ukanakax wali vitamina, mä alimento lurixku, mä mantención sañan, ¿no ve? Cuerpos, claro, ¿no ve? Entonces, ay, ukaw hermano, entonces, kusax hermano, y ukanakti jiwasax siga akham manq'asiskaksnaxa, mä k'itampi kus tiempos aguantarakistaspa, uka nayra achilunakax wal aguantapx. Shin jilanaka janicha ukharus puriñamäxarakiti, shin jilarus. Torta de quinoa, tres leches sarakiw ampi. Kimsa kasta millk'initi. Sí. Kuna kasta millk'inakanis kullaka. Leche evaporada. Leche evaporada. Ah, ukanakatixa. Sí, aka panini nanakan. Nax vaca lichi, iwij lichi, asnu lichi, ukhamach saskayätwa. Ya, walikipuni. Ukakimanti royal siturakimakit ust'apta, aka janiw harinanikis, purito es. Ilata Grande, uksatpacha. Uñjt'añan ukhamax kamsisa akanxa torta de trigo sipi, akaxa trigot lurt'ataw, akakas tortaxa. Ukax sarakiwa torta de quinoa, tres leche, kimsa kast millk'iniw. Ukat utjarakiwa queque de quinoa, akaxa juphata lurt'ata musq'a t'ant'awa ampi. Ukan utjarakiwa, akax kunasa. Masitas. Masitas, kunat lurt'atasa. Trigo. Trigotarakiw ampi. Waliki ukhamax jiwasax muyt'askakiñän, aksan yaqha kullakanakaw apaniwayapxarakitana, juphata, kunayman manq'anaka, akan utjarakiwa apill qhathi, ukha sumast ampi, akan utjarakiwa ch'uqi qhathisa, atitasa, uka pachparaki. Lurt'an, t'ant'it lurt'an, fresquito wakt'asikirakxa, ukhamkut akax uka qañapitux, waljatpi lurt'asirakta naya, yapucht'asta, janiw armasiñjamäkit ukax. Nayra tiempo amtasiñjamäkut. Akax guerrati Chacoru sarapxänxa, aka qañawapi apayasiñän, cuartelar sarapxixa, aka qañawax apayañakipinipi, cuartelankirinakax wakt'asiñakipini, hermano periodista. Uka ukitanaka wali protegirani aka, wali sum memoriani, niraki wawanaka sum isurt'asiwayix, señora periodista. Ukat naya ukanak yatiwayta, ukanak apasiniwayta, ukat na ukanak. Walikipuni. Sí, señora periodista. Kullaka, qañawaxa kunjamsa janchisat ch'amanchistux. Wali ch'amanchix. Kunatakis qulla. Suruxchit jaqirus aka jaktayarakiwa. Suruxchitru. Ah, suruxchiski jaqi jaqar. Niya wali usurnukstataxi, ukat uks kutirtaraki. Wali. Umacha umant'awaya maypi, periodista, na impit'awayam nan, akhamapi nan churaña. Walikipuni, ukhamax mallt'awañäni, qallawa, qañawa musq'a uma, jupanakax ampi, akhamaw wakt'anipxarakitana. Originala. Jiwasan manq'asax. Jallallakipana, jallalla, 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 ch'amacht'asiñani. Jallalla. Señor periodista. Khasumpi, jallalla. Mallt'as wal kutax jakita maran. Pay suma, jilata, pay suma. Muchas gracias. Waliki. Cariño, wali sumapuniw ampi, ukha sumasti. Wali sumapuniw jila kullakanaka, jupanakaxa akhama suma manq'anaka, musq'a t'ant'anak lurt'asipkaraki aksa Ilata Grande uksa markanxa. Akax sipi iwij kisu siwa ampi, jichhapuniw mallt'awaya, kunjamasa, mallt'añan jilanaka kullakanaka. Akaxa wajaw, jilanaka kullakanaka. Khula waja, jupanakaxa, akxa laq'ampipiw jupanakax qhatiyapxarakixa. Khula waja, kunjamasa, mallt'añäni. Wali sumapuniw jilanaka kullakanaka, ukhamaw saskaraki markanakasana, akhama suma manq'anaka. Jallallakipana, jallalla. Jichhax jikxatasiraktanw ayllu Wayllapanta, jupanakax apaniwayapxarakitanawa kunaymana amparamp lunt'ata isinaka. Anta kamisa kullaka, aski urukipana. Waliki, locutor tata, nayaxa jutawaytwa aka comunidad Wayllapanta, uksat jutawapta aka Santiago de Callapanwa nanaka exferia lurt'asipta, taqikun lurt'aniwapta nanakaxa aljt'asiñataki ovejata, qarwata, alpachuta, ukhamaraki punchu, pollera, hasta puro wayitkamak lurt'anipta nanaka trabajt'asi, ukit nanakaxa ispunt'añtak apanipta akaru Santiago de Callaparu. Ya, nanakaxa apanipta chachataki, tatataki utjiw chumpa, corpiño, qarwata, saltitanakani, ukhama, ukatxa utjaraki q'urawa, jach'ataki, jach'a jisk'a wawataki, wiskha k'ant'ata, ukax qarwat, qarwat lurt'ata, ukhamaraki punchu utji, waya ch'ankhat qapt'ata, ukarak mantanakax lurt'ataraki, alpakt, qarwat lurt'ata, chalikunaka, pollerax ovejat qapt'ata, awayuxa ukhamarak utji, taris utjaraki qarwat lurt'ata, ukatxa utjarakiwa, pollerax utji, punchu utjaraki. Uwij ch'ankhat lurt'ata, awayus uwij ch'ankhat lurt'ata, uwija, alpaqa, qawra, ukakamakiw, janiw utjiti yaqhas, uwij wayitat, uwij ch'ankhat qapt'at lurataw aka wayita pollerataki. Akham wayit lurt'asipta, ukat nanakaxa wayitxa akham poller ch'ukt'asipta. Ukakas mä semanan mankall ch'ullas, mankallrak ch'u semanan, pä semanan mä punch jiksut'ap. Ukhamanak apanipta, entonces jichha tiempo, jaq'a isinak añaqtan, jaqi usurxapta, ratuki janiw awantxapta, sa nayra tiempo, uka isinakan, ukhamar kutxsnaxa, wali sintikusaspa, ukham isinak ist'asasna ukax. Jallallakipan kullaka. Jallalla, tata, locutor tata. Waliki, jallalla, jilanaka kullakanaka, jallalla. Jallalla. Jallalla, jallalla, ukhamawa, mallku, mallku taykanakasa, mallkunakasa tumpt'asipkaraki. Waliki, sarantaskakiñäni jiwasanakaxa, juk'ampi amparam lunt'ata yänak uñt'iri. Ahí están mostrando los patitos. Vamos a cerrar el escenario.